Ah, oh, kemarin nih. Terus sedikit. Pati ko karokko na ri pangku, peperan. Nongka de tu, ri ba, ri peperan, ri ba, ko, ma. La no soro' to na kakakku. Rengnge' bakaro' ko. Tarik, taruh. Ini apa itu? Ini apa? Ini mereka. Oh, kan. Beri, oh, ya, tiap Pak, ini ya, tuh. Iya, iya. Kalandona. Kapuana. Ada masak itu atau apa yang sama? Oh, kanan. Orang kalau dia. Apa? Melo mo. Oi, dia taruh kote, eh. Baru coba, ah, asal rame-rame ilan, baru kemudian, no. Boleh nih, ale, yo. Kayu, kayunna. Ko na tae' pa kapo tamu na. Ko na sisara' ke pangan to dolona deata pa. Eh? Oh. Nde to, nde to, oh. Apa? Nde to, te tuku apa? Nde iyo, nanda dua mo e te apa ya ri tu. Apa tinggal apa? To. Iya. Katupa kayak gitu. Lipat nama. Ko na ko wina. Ko la tabe na ko wina. Oh, parokko impar kasalle te nde te date, eh. Itu pisoku ka'pal, eh. Cukup apa di Pak Atung? Ay, ada sia mo muna mai na tombe. Wah, letak. Dari perkerok apa itu? Ya, bayungku apa? Mulai apa? Oh, konten ir sama lepa. Kunna lata awin to. Wah. Di pado. Na iamto kusa panganan ba kayo na. Na tane yang kara anu to ne, ngai mi tatak ki dot tu potokon. Oh, apa ke? Ngale, aduh. To kusa. Kami. Ate nakua mara rapatanna mana den ne dakke. Ah, na dia mana, si dia mana ko dese. Iko, maguso iko. Sa eso. Ma, lagi sa siar. Ma ton tiwi mo domai. Ado si apa ke? Ya talung tu. Telo ba me. Dari apa? Datang ke dalam. Oh, nasi turun. Dia pakai yang aku, pakai yang aku. Ay, dara ko pori pamugara ya, pira, eh. Ito, ako, oh, buah di kilo. Eh. Ianna piporinna bai mai nakan. Ma'adil lang. Nakua tine te di tondui pakatau do. Tae' mana mo ta ito na na iparinna. Ah, mali nang kasi aki, mai pare, muna mo. Iyo. Na, mangkanna sia panta'nakanmi to, ku pogalo mi, kui, mangkanna sia kapang panta'nakanki pa sone te ta. Aku kua ka de embai na, anu tae' sia na la, anu pa nakua o. Kota aku kutiro. Ko pereti manarang ama abu. Tangku sana ko masel ke. Sudah main pa. Sudah main pa. Si bara tidak aku. Wait, tatu tu na dolon. Ay, do kai di toto. Le. Di lanti bisa main sama era bukan ma'bata tala tau ti. Apa sisama bangku. Di siapa anu iki? Don indo' kuno. Oh. Yo, mi dukun ram aku mulai. Kamu ni. Coba, coba ni. Ada tambah iyo. Sandal na yun. Sandal na yun. Tantang kita nampa. Ako la, dati na ko te na pa andera to. Mas bangkal din to, lalanda ade pa, mai dama ko na ko nandito. Eh, Kaya na ako ko sambai na. Panggawa mana ko mare, pwede. Bawa mo to. Malumi na rin eh. Oo. Laro ka. Mantunu bai to ke na landi'i atun? Nandi na desi, nandi na desi, Pak. Jande baru mata. Iya. Anu, Pak. Kai, kai. Sa para minonari bai. Ah, malmo. La mai katin. La mai katin. Iya, bawa tak. Sama te mai to, oke, di ini ke sang. Ini nak nadi la. Itu ari langan tu. Oh. Nang kuat, eh. Nah, mayu kita bisa di. Mayari ake sumbi ko. Buta pa ya. Dia ko kara kapole to belum na kami sa pa. Eh. Pati na pasti dapat sambanya. Ya. Ganto. Itu. Alasan lah apa? Ini lah pernah di nana. Apa ni masa itu anak ini? Mandu ka. Kalau mi patulu kan dia na luku bangunan banua. Coba na kapinan na payan na bimbingan lambi' kadanna. Oh, den no ki manusia na sa buka ada cuk di ko. Oh ya. Iya, mara. Kamu, kamu sama tar. Apa mayakin na. To denna campang buskol ni kota to denna po apa? Kapu ini. Awai. Ibe, ibe, kalau. Wala apa? Mari panu, mari ko tingo. Na to dolo. Tingo ko sito. Lo na lu. Tinggal itu. Oh, iya, dia tak ada apa. Iya. Iya, iya. Di pa, ko lelean ni mo to. Eh. Diparokkoi mo lelean. Iya. Oh, iya. Diparokkoimo kada. Umbai dolo sa'kamu daranna tondok. Dikua dipali, dipenyeli batunna, dipelanga umbo kaluku na te pabiaran. Oh. Ya. Misitamba mentu' massola nasang to dia taponni padang Puang la'bi dio daenan to patodakka' padang marina ni, to patande kario dio mai mangngapi'na tana. Iya. Mirondong ngalangkan allo te mo patamio kabanakanni te mentu' pa'rapuan te, nasirundunan melo tu bangunan banuanna Nene' Punga Tanga dioga. Oh, sabain deata. Iya, na. Opa, kuparokkopi ulelean. Iya, iya. Iyo. Kupa. Oh, Nene', oh, deata. Ma'pakiralomo. Anggemi deata titanan tallu makalima, punga tirindu batu. Sile di kumila tidembe te kapu gampang. Pantang kumila kikala' apa sigira ma'buatasa. Anggenna deata patulakanna tulak ka bangunan banua. Maka pa deata lan kapadanganna. Untaranna kite bendanan pentiongan. Untuk na deata tangan. Irap yang lorong ya. Kairingan Puang Matua do ba'tanganna langi', na kidem kapurampangan, To Kaubanan do masuanggana to palulungan. Belanna iamo deata sumpu mamase Puang sa'pa laburan. Tumampa ia lalanna sukaranna, kumombong pili sangka' saratu', tampa sangka' kumombong sanda salunna. Iamo tampa sangka' deatanna. Jadi la kibunga rokoria mula mi te sola na sangka'. Sola tongo lente na pa ko kalu-kaluna to dipupi ma to dina geda. Mendeatanna marabi' na pasapan mengkapuanganna pagunturan. Ya. Ando Punga Tanga dioga dete, sileleanmo kunu sangge mai di ispirator deata tanan tallu. Dipatudu lalan te tomerrapu tallang. La pasitono upapa alukna bangunan banua. Pa'dirandukanmo te alukna bangunan banua sangka'na. Osok bendanan pentiongan. Disangamo umba'a tallang te allo totemo. Jadi kikua kamu deata tanan tallu. Arrui pa'dunna kedako-kedako injo bai ma'kuli' ipinna. Budi depa inna kemangka-kemangka denna sipatonna. Mendolko lamba pangaso barana. Na mendolko lamba pangarianna la no posundu te sukaranna, na kilolko na pupu open daunan. Nende po parandangan te tomerrapu tallang. Dadi bai susi pa'palidangki, to pa'palukku-lukungki. Ma'pangngan moko mati' tangasina, ia ma'bangku dusana tangasina. Dibangun durung na bulu te sukaran alukna nasilele tang pusaburungna. Na nende dipoparandangan, tontong dipopanikuan, nende dipotaro-taro. Padi mi. Ata na ipapalangan ni. Apa to? Lain ba ia tio, Lole? Ianamo na tayo, nasilele misaringi. Kan inna pa na nitambukunna tia. Yanto, kaya pira da ito, dami yan. Dami. Si pira ba dami de? Ade' ka. Weh, pira manik i, manik? Pira manik? Tallu re. Tallu biji? Lalu pura. Enda dilapa ada, utama ditandai kumua apa to, kamba tu to. Iyo. Ndo aku inti tu manarang apa nakapukadu. Ai, nakatanda. Pela da itu. Sama to. Lo kalender ya. Tak ditandai. Tahu, tahu orang punya mana? Nah. Kan de mata kita dek beme. Kodo banon itu. Iya. Dari apa mati'? Dari apa? Dari Alan. Dari Manna ko ia. Alan. Buat itu. Ipasitutu' sia. Inna dipain ka disigi to. Ya. Oh. Kalau siapa boleh tahu matanya sini? Ini na buat anu, kena tanda. Tadi tanda. Ito, ito na pakai. Diala to ten, na ipatama lompo na anu kung nasi. Kapangaran gaya kami. Buwan na lang. Nama ni misa' ti kugar. Di buku itu, di buku itu. Iya, lompo rin buku. Dari pitoso, dari pitoso ti. Timarang. Karang, iyo, ia. Iyo, lain mau jual apa orang. Dahil buku ito. Oh, tae' ra. Padang na milu. Wala ini, tasanti ba iyo. Kasi sini tayo na sanga para. Wala mo kukuru ko to mo nila. Oh. Oh. Iyo. Nialanni usukna tallu. Alanni. Ditaro rokko. Iyo. Oh, lompo na rin. Padami. Iyo, sini to. Sia, iya. Wala na idua, kolong na to. Sia, iya. Kolong na. Tanda pa rin. Iyo. Wala sila lang nama. Baik, ito, ke do naro. Ito lang amban mo. Iya, ito. Tama tamu mabara. Lamba-lamba. Anu, isu nila. Lamba tama asan lu te. Datang dah. Oh. Pala amuri, tanga pala amuri. Masakke sapa na la situe, karo kayu kan nang pala si kami. Sangale. Na memba kapasanna. Na memba kapasan tu na. Mangkamo diba'a tallang? Kuno mangkamo ini na apa ya? Ini na apa ya? Bai mi to na. Sisamo to. Iyo, pempiran-piran kan na diparokkomi. Oke, itu pare kasalle na. Oh, na deni. Tak ni sini tidak ada pisang le. Oh, taya. Misa' ria. Pare kasalle. Ako na yo mi. Ayo, beru-beru ni bingkamu. Anu ya, mamata. Iya, masih agak mamata. Kabisa kamar kan ya, mamata. Belum dah ka pare kasalle. Pare masanding paki-paki ko na. Ako na mamata. Tumba mo na. Iya, iya. Mana diparokkoi ba api kate? Nde ko kimoha ni. Masih, ola ate to. Den buda-budamo lan so tini. Dane palisu to piso. Apa silolongan kondi ona? Pelamba iri te bulu kayu na ditiringna. Panuna. Bara susi. Ni dalam ni adi pi kondi-kondi ya tampak no. Oh, suso. Oh, na te. Melo na muda. Na melo na muda. Nani mari le ma abakai kiri karangi dana le. Taro. Ana ta apa kana taro? Le kala kuma kiri kana. Katupa pasi bana pasi bana. Katupa pare lo to. Pira ra te bulu anu, bulu kayu. Ganna' mo ya? Yo. Kona sadia ko ya, apa di songko ya. Ada ini kali to. Jalan yang keluar apa? Eh, di mana tong minasang? Na iya to kurangi iyo mai na pokada. Eh, laku malotong nasang. Ada ka? Dami anu, satami. Kota, tak ada ya, kato done anu do ma pele do ni anu na la. Malilangan kaya mangiro ne aleng dola. Lo ko kon pe done aleng do. Sonda ibang ami te eh. Parokko bang ami. Matai bang ami. Laku matai mo. Kalau mami katupa. Suto, laku matai. O tolo ona te. Yari ulunna to. Garonto'na te. Suto. Le, kalau tak saya na de mangi si susi to. Ai dom, pokada ko pabendar itu. Pabendar ri. Lolokna to. Ke mangi siki e. Iya, iya, garonto'na te. Tane mentong yo. Sudah apa ta? Tane mentong. Ko sala di kuana ya to na di sona. Tane mentong ita tahu to misa'. Susi te le kupokada ma. Tane malotong nasang. Kukua biana ku sang misa' tane malotong. Iya, misa' tane talo. Apa na payu mamai sami kutanan. Oh. Pare. Mangka mo di batat tala, tak pare. Mangka. Mangka re, lama ya. Mangka di pamanik. Mangka. Oh iya. Kuah. Yanna alari ora garonto'na to eh. Alari contoh te eh. Ayo garonto'na te eh. Yo. Lolokna te do eh. Iya. Pamisa mi to na di angkaran daw eh. Garonto'na. Na ya ya garonto'na belum da ka te. Oh, tania. Na din din muchon. Apa perkara di. Mbara karo si. Bem itu karo si o. Kambatu. Apa? Itu mata rahasia. Meralam do peso takan nam ko sina. Kalau sini ayo, Moy. Ayo, kalau sini, eh. Sini, sama aku yang ke. Ay, si mana-mana, sungai, kalau kau belum da ke sa katupa. Umba, ko umbanna katu, oh, iamtu mi, umbanna mami sando pesung, oh. Kula na dai belunda karokko to ando pesung. Yo. Susu mi rokko. Ah, ko umbanna ka. Barka salle pa. Nomor apa? Barka salle pa. Pa barka salle misa'. Barka salle buka tu pa. Woi de, sande mo yani. Le, teko anu le. Teko di, teko di, iya. Bagi dua mo ya. Tepe tak ada. Tak apa. Ko dai, besok, Pak Bala Bala ni nam te. Lende to, Pak Bala Bala. Ko iya to, iya, penuh. Kollong baroko. Anu memang pasti, oh, pendek to, ya. Oh. Kollong ngaya. Kollong ngaya. Kollong ngaya. Nando keronto usuk, apa, ya to, misa'. Itu lo misa'. Itu lo bisa. Ya te misa'. Itu lo misa', nya misa' apa? Sama sandu lo. Sama sandu apa misa' apa? Ya, oh. Iya. Tallu ni. Dan misa'. Semarang, ya. Untuk usuk itu, nah. Apa itu? Oh, tampak usuk. Orang tua rumah to. Iyo, karo ontok ruang to. Dari beli tu tampak ruang misa', eh. Oh. Pamerian. Pamerian to. Di sadi du karo ko. Misa' di ni, misa' di rekani na te, ta misa' di te. Tak, sadi to, sadi, sadi. Eh, leka. Oh, ya, tanah ni malotong itu lan. Ya mo ta tanah malotong. Ya, apa titi baroko itu ta to, tallu tu ni baroko itu, ya, oh, ya. Alam itu ni, nan itu tanda to, tanda to. Pendem itu. Itu kollong itu semua. Tanda to. Ya, pendem ite, inde pete, inde berarti alam pendem, inde te buku, eh. Ya, kalau ngaya kapa? Ya, apa tu bukunna? Ada mi pasade yo, dina di anu titi yo. Dete, dete. Ya, oh. Kata. Yang mereka kollong ngaya. Kollong baroko, kollong baroko. Oh, ganna'. Oh. Ya, te, tak ada ikut. Tak, mari, ya, tak. Tuak ini. Tuak kami, tuak kami. Eh, teko, teko, oh, gandang. Demo, demo, demo. Ini te ni. Tuak ko. Ah, lo mo ko, bai lang. Tama sudah saya daurin mana. Apa, apa? Lo pesung, pesungan. Pesungan tang. Ya, pete, oh, tuak, tuak kinasang. Ya, oh, parpe pi kandunna. Betul. Isan to, kira to maasan do. Dito suke. Ya tu ratuk. Dito suke. Oh, ratuk pa. Teko gandang. Parpe pi ratuk. Eh, ratuk di porok. Ratukki, ratukki, iya, iya. Ya. Oh. Dapat, dapat. Tebang kami. Dapat, dapat. Kita ngan apa ni? Minta apa na di barko tu? Eh, umuri ni kumpai. Kada mari ba sising ka. Tadi para ya tinde. Oh, yang mana ini kalangan to? Ah, pesungna. Ano na tau? Di kelompok do, eh. Ah, ta dipande, dipatoromangin de te. Toromangin dati. Di balang. Do mi tarampakna. Sangai mari te ko gandang. Oh, yamo. Eh, na dukku mo tu api. Padukku, padukku i tu api. Parpe pi kandun. Parpe pi kandun. Eh, padukku i tu api, yung. Sabi ka mo tagari ni. Eh, mo tagari, era ka tagari. Na iyo, dukku mo na. Solangkan. Makanya ite padukku. Eh, na napasibamai don nanu nina. Ini kalau ni tu, ang kapan. Nanti pa pamali ke tae' na dukku tagari. Tae' pamali ke tae' na dukku tu api, yung. Indai yang kuina dipadukku dolo na, ano pa. Tae' mi pamali ke tae' na dukku tu api. Manna kua ke. Na inde mi tagari, na inde mi tagari, lagi cukup mo. Manna kaya na kandun ni sa nene, dikandunni nasang. Misa' tane kandun ni. Lamba-lamba le. Ya, mbaya, ale. O sanaka. Oh, lamba-lamba. Lamba-lamba de na. Yamo misa' tane di bulu-bulu kayu. Na bulu kayu nasang mi to. Yamo lamba-lamba. Tane malotong. Oh, lamba-lamba misa'. Ya. Yamo ta tane di bulu kayu. Iya. Misa'. Ya te pasta kayu. Ini pesungna. Parpe kandun tolo. Tari ya, tolo. Ya ri tolo di kandun itu. Ya, tolo, kandun ni tolo. Pesung tolo. Oh, para le sorong dolo, rokko, rokko to alang dolo le. Pamali simi-simi sini. Apa ra tallu tu? Panaran. Saya panaran na. Iya, bae merko na masero. Ba mi to tallu. Iya, panaran. Kan nama Isa. Tallu te. Tallu lakon lo. Di tingo rokko ya te. Tu. Tanimi undu. Tingo rokko ke to karanton. Iya, te. Oh, iya, iya. Dong te, dong te. Jadi rokko kami tingorok. Iya, orang ko bisa. Oh. Pakai, pakai to misa'. Detek kairinna. Kaya lima na ba tallu tu ba? Ani na pabongkisan. Ilan mo to pisang alangan. Soalnya panaran. Oh, inde pa. Misa' pa inde. Misa'. Ban na pananai te. Iyo, pati malako mira, iyo. Nalami de naman na malako na. Tambai na sa. Pedro cucarato, tikula, tomaras, miranda. Marasu bude, maraja pada, pada marasu bude, sala di kuna bayu aku, pindan. Abang kadu kamu kubu kubu baru sari dakari putih sere sere, pindan, kaki limbo. Dari lagi kua bukami tuli kurada. Anggere dia kita tallu. Makalima awi kuma tirindu batu lalikan. Ondo ko pungo mato ba takana langi ko kubana ko songka' ko pangindungan. Pili sudu para mati di pebala ati ko rada ati kami toro tolino. Ma indo yo ba atantal ngate ang temo. Pinggarontosanna aluk, aluk na bangun na baru na tanatal na tulu punene na sitangana to. Dari lagi kande bote. Eduk, dia di basala, sola ki dan diraga. Buranna tete tampa sola nuku na bai akuli pindan. Te bai taga salaira sile budi pupa tompo na sangka. Mangka kuwa de dia. Iru' te pamba ata torongko passuru' ko to lalu bisara. Tu kata lagi sari bo to tadi ambe malili. Mangka mangiru' to sundun. Ma'lango-lango pangan te kalosi, kalosi misalkan. Bolu sitammu ura'na, kapu' ma'rumbu bubung. Mangka ma'pangan, kira ko, kira ko pora kalindo sakke. Oh, susi pa'palidangki to. Ya te sari ami. Na kikande kipupong tu takati ki ko. Ya te to tukado ni dan. Oh, bebe kulang. Marana ko ate na mendo lo. La kulang ka boleh. Yo. Mendo tamu. Oh, kande ni. Oh. Kami. Kande, kande, kande. Rukani ni. Ya kua de ko. Na ta lo mi kande. Ah, iya, iya. Ke pa api om ni. Ini sanda to. Iya, iya. Dikande sola, eh. Pada kande. Indo, indo, eh. Indo, indo la misi di puak. Angka', angka'. Eh, kuber ko tibingka. Eh, kuber ko tibingka.